ໂອ້ ໄວເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍ. ຮຽບຮ້ອຍ ທຸກຄົນເອີຍ. ຄັກແລ້ວບາດນີ້ ສຳເລັດເສັດສິ້ນ. ຍັງແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ທາສີເທື່ອ ແຕ່ວ່າສີນີ້ເຮົາກໍສັ່ງມາແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ແລ້ວແລ້ວຕິອັນນີ້ຮະ ສູບດູໃສ່ບໍ່? ນ້ຳງາມຢູ່. ໂອ້ ງາມເນາະ. ໃຊ້ໄດ້ຢູ່ ສະບາຍ. ສະບາຍ. ປູນເອົາມາພ້ອມມື້ນັ້ນບໍ່? ພ້ອມສີບໍ່ນີ້? ເອົາມາ ມາສີເຊົ້ານີ້. ໂອ້ ສີເອົາມາໃໝ່ອີກ. ແມ່ນ. ເພາະວ່າປູນບໍ່ພໍໄດ໋ທຸກຄົນ. ບໍ່ ດຽວປູນເທ ປູນເທນີ້ ປູນເທກັບປູນສາບຫ້ອງນ້ຳ. ນີ້ປູນເທ ແລະອັນນີ້ກໍປູນຊິຕິດກະໂຫຼນຳ. ຕິດກະໂຫຼແລ້ວສາບນຳ. ສາບນຳ. ໂອ້ ໄມ້ເຂົາເຈົ້າງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ໄມ້ບໍ່ໄດ້ອຶດບໍ່ໄດ້ຢາກນະທ່ານນີ້. ປາດໂທ້ ທາງຊາວບ້ານເຂົາເຮັດສາລາ ສາລາບັກໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ກໍຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ມອບເງິນມາທາງບ່າວສັນຍານີ້ 2 ລ້ານກີບທຸກຄົນ ແລະກໍບ່າວສັນຍານີ້ກໍ 2 ລ້ານກີບນະ ເພື່ອສົມທົບເຮັດສາລາບ້ານນາສະເຫາະ ຫຼືວ່າບ້ານເໜືອນີ້ນະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບມົກຂອບໃຈທາງເອື້ອຍເພິ່ນ ເພາະວ່າໝູ່ບ້ານນີ້ນີ້ ເວລາທີ່ຄົນເສຍຊີວິດທຸກຄົນ ກໍຄືເຂົາເຈົ້າ ບ່ອນຍາຄູຢູ່ນີ້ແທບຈະບໍ່ໄດ້ມີເລີຍນະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຍາມທ່ຽງໆນະ. ຕອນນີ້ບ່າວສັນຍາຊິໄດ້ມາອັບເດດວັດແຫ່ງໜຶ່ງທຸກຄົນ ກໍຄືຢູ່ທີ່ບ້ານສະໜາມໄຊ ທີ່ບ່າວສັນຍາມາສ້າງໃນຕອນນັ້ນນະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນເງິນທາງແມ່ບັນວົງສາຈາກ USA ທຸກຄົນ. ເຮົາຊິມາເບິ່ງວ່າວັດບ້ານສະໜາມໄຊນີ້ໄປຮອດຂັ້ນໃດແຫຼະ. ຫຼັງຈາກບ່າວສັນຍາມາແຕ່ພູກໍລີບລ້ອນມາເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ກໍຄືເຮົາບໍ່ໄດ້ມາອັບເດດວັດແຫ່ງນີ້ ກໍຄືດົນເຕີບ ດົນພໍສົມຄວນທຸກຄົນ ຊິເຂົ້າເປັນເດືອນແລ້ວນະ. ແຕ່ວ່າມາຮອດມື້ນີ້ ທາງຊາວບ້ານເພິ່ນກໍວ່າ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວທຸກຄົນ ເພິ່ນວ່າໄດ້ 70-80 ເປີເຊັນແລ້ວນະ. ກ່ອນອື່ນເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນ ເພາະວ່າບ່າວສັນຍາສັ່ງສີມາພ້ອມນະ. ໄປ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍທຸກຄົນ. ສາລາເຮົານີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂຶ້ນເທື່ອທຸກຄົນ. ທີແລກເຮົາວ່າຊິປຸກເລີຍນະ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ຢຸດຕິກ່ອນທຸກຄົນ ເພາະວ່າຊຸມື້ນີ້ກໍຄືຮູ້ນຳກັນແຫຼະທຸກຄົນ. ເຮົາຊິຕິດຕໍ່ຫາທາງເພິ່ນກໍຊິຍາກແດ່ ເພາະວ່າເຫັນຂ່າວໆກໍ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນເອີຍ ເຮົາມາສ້າງວັດ ກໍມີຫຼາຍ ແນວມາຂັດຂວາງກໍວ່າແມ່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຄືສົງຄາມໂລກກໍຄືເຫັນນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນເຮົາຊິພາ FC ຫຼືວ່າພໍ່ໆແມ່ໆໄປເບິ່ງນຳກັນ ວ່າໄປຮອດຂັ້ນໃດແລ້ວນະ. ໂອ້ ໄວເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍ. ຮຽບຮ້ອຍ ທຸກຄົນເອີຍ. ຄັກແລ້ວບາດນີ້ ສຳເລັດເສັດສິ້ນ. ຍັງແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ທາສີເທື່ອ ແຕ່ວ່າສີນີ້ເຮົາກໍສັ່ງມາແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ອັນນີ້ກຳລັງເຮັດບໍ່ນີ້ຮະ? ຮະ? ກຳລັງເຮັດບໍ່? ກຳລັງເຮັດ. ລູກໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ມີບໍ່ ລູກໃຫຍ່ນີ້? ບໍ່ ແບບນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ແບບນີ້ເລີຍ. ອໍ ມີແຕ່ວ່າໂບກງາມ ໆ. ອັນນີ້ ກໍໂບກຂຶ້ນມາ ຄື ວ່າເຂົາລູກ ເຮັດຮູບຮ່າງມັນຊື່ ໆ. ໂອ້ ເຢັນຈຸຍເນາະ ຂຶ້ນມານີ້ເນາະ. ຄັກແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ເຮົາເຫັນວັດຊິແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍມີແຮງທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຫ້ອງນ້ຳບໍ່ນີ້ຮະ? ຫ້ອງນ້ຳນີ້. ໂອ້ ໃສ່ແລ້ວລະທໍ່ຮະ? ເອົາລົງແລ້ວ. ເອົາລົງແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ເບິ່ງ ເຂົາເບິ່ງຢູ່ໃນ. ໂອ້ ຄັກໆໆໆ ທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ ແລ້ວໝົດແຫຼະ. ໂຕທີ່ບ່າວສັນຍາວ່າເພິ່ນຊິກໍ່ນີ້ ນີ້ເພິ່ນກໍ່ສຳເລັດແລ້ວ. ອັນນີ້ຄືຫ້ອງຍາຄູທຸກຄົນ. ນີ້ ກວ້າງເຕີບເນາະ. ກວ້າງເຕີບ ກວ້ າງເຕີບໃດ. ລົງມານີ້ຈະເປັນຫ້ອງນ້ຳເລີຍ. ແມ່ນ. ລົງນີ້ຈະເປັນຫ້ອງນ້ຳ. ຫ້ອງນ້ຳຈັກອັນອັນນີ້ຮະ? ຈັກຫ້ອງ? ຫ້ອງດຽວໃດ. ເອົາຫ້ອງດຽວອີກ. ແມ່ນ. ບັດຈົວນ້ອຍເດ້ຊັ້ນ? ຈົວນ້ອຍກໍຢູ່ນຳກັນນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ຢູ່ນຳກັນເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າປະຕູຈົວນ້ອຍຈະຢູ່ທາງນັ້ນ. ທາງໃດ? ໂອ້ ທາງນີ້. ໂອ້ ເລິກເຕີບເດ້ທຸກຄົນ. ເທ ອັນນີ້ກໍເທໄດ້. ເອົ້າ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຈອດກັນບໍ່ນີ້? ຍັງທັນເຈາະ. ຍັງທັນເຈາະ. ແມ່ນ. ໂອ້ ຍັງທັນໄດ້ເຈາະທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ກໍເທພີ້ໄດ້. ເທພື້ນຫັ້ນບໍ່? ເທຄານຂຶ້ນແລ້ວກໍຖົມພີ້ແລ້ວມັນສູງ ຈັ່ງຊິໄດ້ຕັ້ງຫ້ອງນ້ຳ. ຈັ່ງຊິໄດ້ຕັ້ງຫ້ອງນ້ຳ. ອັນນີ້ເປັນຫ້ອງດຽວ. ແມ່ນ. ແຕ່ສອງບ່ອນເຂົ້າ. ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ຂອງຄູບາເຂົານັ້ນ ຈົວ. ໂອ້ ເອົ້າ ຖ້າເບິ່ງບັດແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ຂອງຄູບາເຂົາ. ແມ່ນ. ບັດຈົວເຂົ້າທາງໃດ? ຈົວ ຈົວເຂົ້າປະຕູທາງນີ້. ໂອ້ ຊິກັນໄວ້ຊິ. ບໍ່ ຊວມດຽວ ຊວມຖ່າຍອັນດຽວ. ງົງໆ ໆໆ ຊວມຖ່າຍອັນດຽວ ມີອ່າງນ້ຳອາບ ຊວມຖ່າຍອັນດຽວ. ແຕ່ວ່າປະຕູນີ້ ໂອ້ ອັນນັ້ນຫັ້ນ ຍາຄູຊິຍ່າງເຂົ້າມາທາງນີ້ເລີຍ. ແມ່ນ. ແຕ່ຈົວນ້ອຍຫັ້ນຕ້ອງເຂົ້າທາງນີ້. ໂຕນີ້ ຕ້ອງເປີດເຂົ້າໂຕນັ້ນ ແຕ່ວ່າຖ່າຍຫ້ອງດຽວຫັ້ນແຫຼະ. ຖ່າຍຫ້ອງດຽວຫັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນ ຫຼືວ່າຄັນວ່າບໍ່ສະດວກຖ່າຍໃນນີ້ ຖ່າຍຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້? ໄດ້. ໂອ້ ເອົ້າ ແບບນັ້ນກໍແບບນັ້ນທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ໄດ້ຊັ້ນ ຢູ່ໃນຫ້ອງນ້ຳເນາະນີ້ເນາະ ໃນຫ້ອງນ້ຳ. ມີວົງຢູ່ຫ້ອງນ້ຳ. ແລ້ວເຫິງປານໃດຊິຕິດບານເຂົາເດ້? ຮະ? ວ່າບານເຂົາເຫິງປານໃດຊິຕິດ. ບານນີ້ຕິດ ຍັງຊິທາສີກ່ອນ. ໂອ້ ຍັງຊິທາສີກ່ອນ ຢ້ານມັນເປື້ອນ. ແມ່ນ. ແລ້ວບານນີ້ວົງມັນນີ້ກະ ວົງໂຕນີ້ມັນອາດຈະທາສີຂາວ. ໂອ້ ສີນີ້ຄືເຈົ້າສັ່ງສີມານີ້ຄົບໝົດບໍ່? ແມ່ນ ຄົບໝົດ. ຄົບໝົດເລີຍ. ສີທາໄມ້ ສີທາໄມ້ ສີທາປູນ. ແມ່ນ. ເພິ່ນສັ່ງມາໝົດເລີຍ. ຄືເຈົ້າສັ່ງນີ້ ສັ່ງໂຕນີ້ ແລ້ວໄປສັ່ງທາໂຕນັ້ນແດ່ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ແລ້ວກໍຫ້ອງນ້ຳໂຕນັ້ນ ຫ້ອງນ້ຳໂຕນັ້ນ ຫ້ອງນ້ຳໂຕນີ້. ແມ່ນ. ໂອ້ ກໍຄື ລວມທັງໝົດກໍ 12 ປິດ 12 ປິດ. ແມ່ນ. ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງ ແຕ່ວ່າກໍເບິ່ງພໍດີແລ້ວ ຄັນວ່າຊິທາ ແບບວ່າເຮົາທາບາງໆ ມັນກໍຊິ ຊິບໍ່ງາມ ບໍ່ງາມ ມັນ ແລ້ວກໍມັນກໍຊິເພໄວ. ຢູ່ໃສສີດຽວນີ້? ຢູ່ພຸ້ນ. ໂອ້ ຢູ່ພຸ້ນ. ດຽວເຮົາຊິພາເອັຟຊີໄປເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ວ່າບ່າວສັນຍາໃຫ້ເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນ ກໍຄືສຳເລັດເສັດສິ້ນທຸກຄົນ. ຊາວບ້ານເພິ່ນເຮັດ ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດເອງເດ້ທຸກຄົນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈ້າງຊ່າງນະ. ເພາະວ່າເຮົາກໍເວົ້າກັນກັບຊາວບ້ານແຫຼະ ແຕ່ຊ່ວງຫາກ່ອນນີ້ທຸກຄົນ ຫຼືວ່າແຕ່ກ່ອນຊິຕັ້ງ ເຮົາວ່າເຮົາຊິຊ່ອຍງົບໄດ້ ແຕ່ໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າເຮັດເອງໄດ້ບໍ່? ເພິ່ນວ່າໄດ້. ຫຼັງຈາກນັ້ນເພິ່ນກໍເຮັດສຳເລັດທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເພີ້ນໄຟນີ້ເຮົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້າເທື່ອນະທຸກຄົນ. ເພີ້ນໄຟທີ່ເຮົາຊິເອົາເຂົ້າມານີ້ ຍັງຊິໄດ້ເອົາເຂົ້າເພີ້ນເຂົ້າໄຟອີກ. ເປັນໃດໄຟ ເຈົ້າຖາມເຂົາເຈົ້າແລ້ວບໍ່? ຖາມແລ້ວ. ຈັກລ້ານເຂົາເຈົ້າວ່າ? 16 ລ້ານ 5 ແສນ. 16 ລ້ານ 5 ແສນ. ຂໍຫຼຸດກໍບໍ່ໄດ້ ຂໍລື່ນກໍບໍ່ໄດ້. ເພາະວ່າມັນມີເສົາເຫຼັກໄດ໋. ໂອ້ ຄັນໃສ່ ເສົາເຫຼັກນີ້ ສີ່ເສົາ ເພາະວ່າຊິດຶງມາທາງນີ້ ດຶງມາທາງ ເປັນໄປໄດ້ເສົາເຫຼັກກັບເສົາໄມ້? ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ໃສ່ເສົາໄມ້ດີກວ່າ. ບໍ່ ເສົາເຫຼັກ. ເສົາເຫຼັກດີບໍ່? ເສົາເຫຼັກແລ້ວມັນດີ. ບາງຄົນວ່າເສົາເຫຼັກມັນບາງ. ເອີ ບາງກໍ ເຮົາກໍເບິ່ງ ເຮົາກໍບອກເຂົາເອົາຕົວຈິນນະນາ. ອືມ ເພາະວ່າຄັນເສົາໄມ້ມັນຈະ ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະກິນ ເຮົາພັດບໍ່ໄດ້ໃຈໃສ່ວ່າຢາກເບິ່ງຫັ້ນນະ. ມັນກິນແບບໃດ? ປວກເປັນຫຍັງກິນຫັ້ນນະ. ໂອ້ ມັນກິ້ວ ມັນຢາກຫັກເນາະ ແລ້ວມັນຢາກຫັກ ແລ້ວບໍ່ມີໃຜໃຈໃສ່ເບິ່ງ. ແມ່ນ. ອັນນີ້ມັນເສົາເຫຼັກ ແລ້ວມີແຕ່ວ່າ ເທປູນ ເຂົາເທປູນ ເຂົາເຮັດຮຽບຮ້ອຍຫັ້ນນະ ມີແຕ່ວ່າມັນດີຊ່ຳເສົາດິນຫັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນ. ທັງໝົດເພິ່ນວ່າ 16 ລ້ານ 16 ລ້ານ 5 ແສນ 5 ແສນກີບ. ໂຕນີ້ນີ້ຊິເຮັດສູງຊ່ຳນີ້ບໍ່ນີ້ຫະ? ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ມີແຕ່ຊິລູບໃຫ້ມັນກົມ. ແມ່ນ. ລູບ. ອັນນີ້ຫັ້ນ ພໍ່ເຈົ້າຢຸດເຮັດນີ້ຈັກມື້ແຫຼະ? ມື້ນີ້ນະ. ເອີ ວານນີ້ຍັງເຮັດຢູ່? ເຮັດຕະຫຼອດ. ເອີ ຄັກເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ແລະກະໂລ້ນີ້ຊິປູມື້ໃດກະໂລ້ນີ້? ຄິດວ່າ ກະໂລ້ນີ້ຕາມຄິດເບິ່ງຫັ້ນຊິ ຊິທາສີ ຊິປູຊ້າຢູ່. ເພາະວ່າເປັນຫຍັງວ່າປູຊ້າ? ເພາະວ່າເຮົາຍັງຊິທາສີ ແລ້ວກໍຊິຕັ້ງເສົາເຮືອນຄົວແມ່ນກ່ອນ. ອໍ ເສົາເຮືອນຄົວນີ້ ຂ້ອຍຢາກຖາມຕົງໆເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືທາງເຮົາງົບປະມານນີ້ກະ ມັນຊິໜ້ອຍ ທຸກຄົນ. ເປັນຫຍັງຈັ່ງວ່າຊິໜ້ອຍ? ກໍຄືເຫັນນຳກັນນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກພາດພິງນຳຢ່າງອື່ນແມ່ນບໍ່? ເຮົາກໍຊິເວົ້າວ່າ ເຮົາຢາກໃຫ້ເຮັດໂຕນີ້ສຳເລັດ ຈັ່ງປຸກເຮືອນຄົວໄດ້ບໍ່? ໄດ້. ຂໍຈະຂໍ ໄດ້ ໄດ້ ໃຫ້ເຮັດຊຸມນີ້ໝົດ ແລ້ວເຮົາຢາກເບິ່ງວ່າງົບເຮືອນຄົວນີ້ ງົບເຮົາຍັງຊິພໍບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ພໍຫັ້ນນະ. ເນາະ ແບບນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ນ້ຳບາດານຫັ້ນແລ້ວແລ້ວບໍ່ນະຫະ? ແລ້ວແລ້ວເດ້. ໂອ້ ໄປສູບເບິ່ງໄປ. ຖ້າແຕ່ອັນນັ້ນໄດ໋ ຖ້າແຕ່ຫຍັງ? ຖ້າແຕ່ໃຊ້ໄດ້ເດ້. ໂອ້ ຖ້າແຕ່ໄຟແລ້ວ ຖ້າແຕ່ໄຟ. ໂອ້ ແລ້ວແລ້ວຕິອັນນີ້ຫະ? ສູບດູໃສບໍ່? ນ້ຳງາມຢູ່. ໂອ້ ງາມເນາະ. ໃຊ້ໄດ້ນີ້ສະບາຍ ສະບາຍ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຢາກໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າເຮັດອັນນີ້ໄດ້ບໍ່? ເຮັດແນວໃດ? ໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າເທພື້ນ ເທມາໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ນະ ເທກັນເປື້ອນ. ກໍໄດ້. ກໍຄືວ່າແຫຼະ ຄັນເຮົາໃສ່ໄດ ເຮົາບໍ່ເທກັນເປື້ອນກໍໄດ້ເນາະ. ເລື່ອງໄດນີ້ເຮົາບໍ່ໃສ່ກັນເປື້ອນ. ໄດນີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແພງພໍປານໃດທຸກຄົນ 5 ແສນ 6 ແສນນີ້ກໍມີ. ແມ່ນ. ລ້ານກໍມີ ແລ້ວແຕ່ເຮົາຊິເອົາ. ເຮົາວ່າຊິເອົາ ຄັນເອົາໄດຈົມມັນຊິຍາກ. ແມ່ນ. ເອົາໄດເທິງຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງເບິ່ງໄຟກ່ອນວ່າເຮົາຊິເອົາເຂົ້າໄດ້ບໍ່ ຫຼືບໍ່. ທາງເຮົາກໍຊິປຶກສາທາງຜູ້ໃຫຍ່ລອງເບິ່ງກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ເພິ່ນວ່າ 16 ລ້ານ 5 ແສນ. ແມ່ນ. ເພິ່ນຊາຍເພິ່ນໝົດແລ້ວຫວາ? ມີແຕ່ທາໃຕ້. ດອກເພີ້ນ ດອກໄຟນີ້ຈັກດອກ? ອ້າວ ເຈົ້າຖາມ. ຂ້ອຍໃສ່ສາມດອກ ສາມດອກ ແມ່ນ ໃນຊອງດອກໜຶ່ງ ໃນນີ້ ທາງນີ້ດອກໜຶ່ງ ທາງເຮືອນ ທາງຊວມ ຍາຄູດອກໜຶ່ງ ດອກໜຶ່ງ ຢູ່ນອກນີ້ດອກໜຶ່ງ ດອກໜຶ່ງ ອໍ ເປັນສາມ ເປັນສາມດອກ ອໍ ສາຍໄຟນີ້ເພິ່ນຊິດຶງມາແຕ່ໃສ ອັນນີ້ໄກເຕີບບໍ່? ນີ້ຊິດຶງມາເຊິ່ງນີ້ ຈັກແມັດລວມໝົດນີ້? ກໍນັ້ນກໍຕັດ ເຈົ້າຄິດວ່າຈັກແມັດຈາກນີ້ຫາເສົາໄຟ? ຈັກຢູ່ ບໍ່ໄດ້ຄິດໄລ່ ມີແຕ່ວ່າເຂົາມາຄິດໄລ່ເບິ່ງແລ້ວນະ ໂອ້ ຂະແໜງໄຟຟ້າເຂົາມາເບິ່ງ ແລ້ວເຂົາໂທມາຫາ ແລ້ວເຂົາໄປເບິ່ງ ເຂົາໄປກວດ ເຂົາວ່າຄັນວ່າອັນນັ້ນກໍຊິເຮັດໃຫ້ ເພາະວ່າເຂົາກໍຢາກຊ່ວຍເຂົາວັດ. ໂອ້ ເພິ່ນວ່າຊິເອົາແຕ່ 16 ລ້ານ. 16 ລ້ານ 5 ແ ສນ 5 ແສນກີບ. ຂ້ອຍກໍຊິຊ່ວຍຄືກັນ. ແບບໃດ ຂ້ອຍຢາກຖາມເຈົ້າແດ່ ບລັອກນີ້ມັນຊິພໍຢູ່ບໍ່ ຫ້ອງນ້ຳນີ້ ຖ້າເຈົ້າໄລ່ເບິ່ງນີ້? ຫ້ອງນ້ຳນີ້ມັນພໍ ບໍ່ພໍດອກ ບລັອກ ຮະ? ພໍຢູ່ຫ້ອງນ້ຳນີ້. ໂອ້ ພໍຢູ່ ພໍເຮັດຫ້ອງນ້ຳເບິ່ງກ່ອນ ຈັ່ງເຮົາໄປໄລ່ງົກເບິ່ງເຮັດອັນນັ້ນ ພໍຢູ່ ສາລານີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ພໍຢູ່ດອກຫ້ອງນ້ຳນີ້. ເປັນໃດ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າບ້ານເໜືອນີ້ກະເຂົາເຈົ້າ ອັນເຮັດສາລາຊິປຸກແລ້ວບໍ່? ເຂົາຕັດມື້ນີ້ເດ້ບ້ານເໜືອ. ເຂົາຕັດມື້ນີ້ ແມ່ນ ບ່າວສັນຍາກໍຊິພາໄປເບິ່ງ ເພາະວ່າບ່າວສັນຍາຊ່ວຍເຂົານະຫັ້ນ ກັບເອື້ອຍເພິ່ນ ທຸກຄົນກໍຄືຄົນລະເຄິ່ງເລີຍກັບເອື້ອຍເພິ່ນນະ ເພາະວ່າເຮົາຊິຊື້ໃຫ້ເພິ່ນແຕ່ສັງກະສີທຳມະດາ ສັງກະສີຂາວນີ້ ແມ່ນ ກັບຕະປູຕອກສັງກະສີ ທີ່ເຫຼືອຫັ້ນແລ້ວແຕ່ຊາວບ້ານ ເຮົາຊ່ອຍໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້ແມ່ນບໍ່? ເຂົາເຈົ້າເຮັດໜ້ອຍຫຼືເຮັດໃຫຍ່ ເຮົາກໍຊິຊື້ໃຫ້ໝົດໂຕນີ້ ເຂົາເຈົ້າຕັດແລ້ວຕິ? ຕັດແລ້ວ ເຂົາມາບອກວ່າ ມື້ນີ້ແຫຼະເຂົາຕັດ ເຊົ້ານີ້ກໍເຂົາມາຫາ ບໍ່ເຮົາບໍ່ຫົງໃຫ້ລູກຫຼານອັນທີ່ຕັດ ອັນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ. ໂອ້ ໂດຍ ຫ້ອງນ້ຳນີ້ກໍເອົາເຂົ້າແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ມີແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍ່ເບິ່ງແບບຊິຄືນ້ອຍໆ ບັດມັນແລ້ວນີ້ໃຫຍ່ເດ້ນີ້ໃດ ໂອ້ ໃຫຍ່ເດ້ ອັນນີ້ເພິ່ນກໍຊິເຈາະລວງເຂົ້າກັນທຸກຄົນ ແລ້ວໝົດແລ້ວນະ ມີແຕ່ທາສີ ບ່າວສັນຍາມາເຫັນແບບຊີ້ກໍ ໂອ້ຍ ດີອົກດີໃຈນຳຊາວບ້ານທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າກະ ຊຸມລຸມ ຫຼືວ່າປອງດອງກັນເຮັດແລ້ວສ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄເຕີບໃດ. ສອງເດືອນໄດ໋ນີ້. ສອງເດືອນບໍ່? ສອງເດືອນ. ເຈົ້າໄລ່ເບິ່ງນີ້ໃດ. ສອງເດືອນເຮັດນີ້ນະ. ໂອ້ ງາມ ອັນນີ້ຈະເປັນອັນ ເດືອນທີສາມເຂົ້າມານີ້ກໍຊິສຳເລັດເລີຍ. ກຸຕິເນາະ ກຸຕິແມ່ນບໍ່ ຫຼືຫໍແຈກ? ກຸຕິ ກຸຕິທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນງົກແມ່ບັນຈາກ USA ເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອຄົນດຽວເລີຍເດ້ທຸກຄົນ ແບບເຮົາບໍ່ໄດ້ອອກນຳເພິ່ນແມ້ແຕ່ນິດດຽວເລີຍ ຈັ່ງໃດກໍຂອບມົກຂອບໃຈທັງແມ່ເພິ່ນທຸກຄົນ ໄປ ກ່ອນອື່ນເຮົາຊິພາ FC ໄປເບິ່ງສີກ່ອນ ທາງໃດສີ? ໄປເບິ່ງສີກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ປູນເອົາມາພ້ອມມື້ນັ້ນບໍ່ ພ້ອມສີຫັ້ນບໍ່ນີ້? ເອົາມາ ສີເຊົ້ານີ້. ໂອ້ ສີເອົາມາໃໝ່ອີກ. ແມ່ນ. ເພາະວ່າປູນບໍ່ພໍໄດ໋ທຸກຄົນ. ບໍ່ເດ້ ປູນເທ ປູນເທນີ້. ປູນເທກັບປູນສາບຫ້ອງນ້ຳ. ນີ້ປູນເທ. ແລະອັນນີ້ກໍ ແມ່ນ ປູນຊິຕິດກະໂລນຳ. ຕິດກະໂລ ແລະສາບນຳ. ສາບນຳ. ຫ້ອງນ້ຳ. ຫ້ອງນ້ຳແດ່ ແມ່ນ ເພິ່ນເອົາມາເພີ່ມອີກແລ້ວ ເອົາມາໃໝ່ເນາະ. ມາໃໝ່. ແຕ່ວ່າບິນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສົ່ງມາ ບິນນຳຊຸມເຈົ້າມີບໍ່? ພູ້ນນຳເຂົາແມ່ເຕັມ. ໂອ້ ຢູ່ບ້ານ ໃສສີເດ້ຊັ້ນ? ບິນຊຸດກ່ອນສີໂຕນີ້ ອໍ ໄປພຸ້ນ. ສີກໍສັ່ງມາເພີ່ມອີກ. ສັ່ງມາເພີ່ມ. ມັນບໍ່ພໍ ກໍຄືສັ່ງບາດດຽວ ກໍຄືທາກຸຕິໂຕນັ້ນທຸກຄົນ ແລ້ວກໍມາທາຫໍແຈກນີ້ ທາຫໍແຈກແລ້ວ ເຮົາກໍຊິທາຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນນະ ສາມຢ່າງເພິ່ນສັ່ງບາດດຽວເລີຍ ກໍດີໃຈນຳເພິ່ນທຸກຄົນ ກໍດີແຫຼະ ໃຫ້ມັນແລ້ວໝົດເສຍທັງສີ່ ເບິ່ງ ຊິຂຶ້ນເບິ່ງອັນນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນກຸຕິເດ້ທຸກຄົນ ກຸຕິເກົ່າ ແຕ່ບ່າວສັນຍາ ຍັງນ້ອຍໆ ພຸ້ນ ບ່າວສັນຍາເຄີຍບວດ ກໍເຄີຍໄດ້ຢູ່ກຸຕິຫຼັງນີ້ທຸກຄົນ. ຍາຄູບໍ່ຢູ່ບໍ່ ຍາຄູ? ໂອ້ ໄປບຸນ ໂອ້ ຂ້ອຍກໍດຽວວ່າຖັງໜ້ອຍ. ນີ້. ມັນບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍເດ້ນີ້ເນາະ. ບໍ່ແລ້ວນີ້ ເຄື່ອງອຸປະກອນ. ຖັງໃຫຍ່ ຖັງຮອງພື້ນນີ້ສອງ. ສອງ. ຖັງສີແບບໃດ ສີນີ້ ໃສເບິ່ງດູ ອັນນີ້ບໍ່ ເຫຼືອງໆນີ້ບໍ່ ແມ່ນບໍ່ ສີໂຕນີ້? ບໍ່ວ່ານ້ຳສີຫັ້ນນະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຍັງບໍ່ພໍ ບ່າວສັນຍາຄິດວ່າຖັງໜ້ອຍ ບາດມາເບິ່ງແລ້ວຖັງໃຫຍ່ເດ້ເອື້ອຍເອີຍ ກໍດີຄືກັນ ເພິ່ນສັ່ງທານີ້ ຄືທາໝົດເລີຍ. ທາໃຫ້ມັນອັນນັ້ນນະ. ໃຫ້ມັນແລ້ວໝົດຄູ່ອັນ ຄືເຮົາວ່າຫັ້ນແຫຼະ ເຄື່ອງອຸປະກອນ ເຄື່ອງທານີ້ຄົບໝົດ. ຄົບ ນີ້ເດ້. ອໍ. ລໍກິ້ງ. ໂອ້ ລໍກິ້ງ ນີ້ໝາກພິກ. ໝາກພິກ. ລໍກິ້ງຄົບໝົດເນາະ ແມ່ນ ເອົ້າ ເຮັດໄປທຸກຄົນເລີຍ. ໂຕນີ້ສີແອວໄດ໋ ໂຕນີ້. ໂຕໃດສີແອວ? ໂຕນີ້ແຫຼະ. ມີສີແອວແດ່. ມີສີແອວ ສີແດງອ່ຳເດ້. ໂອ້ ແລ້ວກະສີເທິງແດ່. ສີທາແອວມັນນີ້. ໃສສີເທິງເດ້ຊັ້ນ? ສີເທິງນີ້ເດ້. ມັນເປັນແບບໃດ? ນີ້ສີຊົມພູ. ໂອ້ ສີຊົມພູນີ້. ສີຊົມພູນີ້. 91158. ສີຊົມພູ. 9115 ເນາະ. ແມ່ນ. ອັນນີ້ກະແມ່ນ ສີທາໄມ້ເດ້ຊັ້ນ ກະມີຄືກັນ? ບໍ່ມີ. ສີທາຂອບໄມ້ຫັ້ນເດ້. ນັ້ນເຮົາກໍເອົາປ່ອງນ້ອຍກໍໄດ້. ໂອ້ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສັ່ງມາ. ຍັງ ເອົາປ່ອງນ້ອຍກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາທາສີຝາມັນເສຍກ່ອນ. ມັນອັນນັ້ນ ມັນຈະ ເຮົາຊິຕິດວົງຕິດບານກ່ອນ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງທາ. ສັ່ງມາທາ. ແມ່ນ ແມ່ນ ໄປຊື້ເອົາເອງກໍໄດ້ໂຕນີ້ຫັ້ນ. ປ່ອງນ້ອຍຫັ້ນ ເດ້ ປ່ອງນ້ອຍ ທຸກຄົນເອີຍ. ຊ່ຳຄຸນ້ອຍ. ອັນ ມີໃນນີ້ຫັ້ນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຢູ່ເທິງເດ້. ຢູ່ເທິງຫັ້ນ ຫ້າບໍ່ ຫົກໄດ້ນີ້ນະ. ໃສ? ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຢູ່ເທິງຈັກອັນ? ຫົກ. ຢູ່ເທິງກໍຫົກ. ແມ່ນ. ໄປເບິ່ງໄປ. ກໍຄືສີທີ່ເຮົາສັ່ງມານີ້ທຸກຄົນ ເພິ່ນວ່າຢ້ານມັນບໍ່ພໍ ແລ້ວເພິ່ນສັ່ງມາໃໝ່. ສັ່ງມາໃໝ່ນີ້ ເຮົາຊິທາຫຼັງໃໝ່ ແລ້ວກໍຫຼັງນີ້ແດ່ທຸກຄົນ. ຄັນວ່າມັນເຫຼືອໂຕໃດທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ແກະ ເຮົາກໍຈະສົ່ງຮ້ານເພິ່ນຄືນ. ຄັນວ່າໂຕໃດອັນບໍ່ເຫຼືອກໍໂອເຄເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ວ່າເຮົາສັ່ງເຜື່ອ ເພາະວ່າທາງອັນຊາວບ້ານເພິ່ນຄິດໄລ່ມາ. ອັນນີ້ຈະເປັນບານທຸກຄົນ ບານກຸຕິຫັ້ນນະ. ເຂົາເຈົ້າວ່າຊິທາສີແລ້ວ ຈັ່ງເຂົາເຈົ້າຊິໃສ່ບານ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍທາບ້ານກໍສຳເລັດເສັດສິ້ນທຸກຄົນເອີຍ. ບາດນີ້ບ່າວສັນຍາກໍຊິໄປເບິ່ງສາລາທຸກຄົນ ສາລາ ຫຼືວ່າອັນສາລາຂອງບ້ານເໜືອ. ບ່າວສັນຍາສະເໜີໄປຕອນນັ້ນວ່າຊິຊ່ວຍເພິ່ນສັງກະສີທຸກຄົນ ກັບເຫຼັກຕະປູ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າຕັດແລ້ວທຸກຄົນ. ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ສາຍໄຟຫັ້ນຊິດຶງມາແບບໃດ? ເອົາແຕ່ພີ້ ແຕ່ລະ ອໍ ແລ້ວມາຝັງຫຼັກຢູ່ນີ້ ໄປຫາຢູ່ພຸ້ນ. ໂອ້ ມັນກໍໄກພໍສົມຄວນເດ້ທຸກຄົນ. ພີ້ຫຼັກ ອໍ ມາແບບນີ້ເລີຍເນາະ. ມາແບບນີ້ ໄປແບບນີ້. ຈັກຫຼັກແລ້ວເພິ່ນວ່າຫຼັກນີ້? ສີ່ຫຼັກ ສີ່ຫຼັກຮອດພຸ້ນ. ລາຄາ 16 ລ້ານ 5 ແສນກີບທຸກຄົນເອີຍ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ອັນນີ້ສີເອົາມາໃໝ່ບໍ່ນີ້ຫະ? ມາດຽວນີ້ນະ ມາເຊົ້າ ເອົາມາເຊົ້ານີ້ທຸກຄົນ. ກັບປູນແມ່ນບໍ່? ປູນ. ໃບບິນນຳບໍ່ເຈົ້າກໍມີ? ມີນຳ. ດຽວຂ້ອຍເອົານຳລາວກໍໄດ້ ລາວຊິສົ່ງໃຫ້ຂ້ອຍຢູ່ດອກທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືສີເອົາມາມື້ເຊົ້ານີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າກັບຫົກ 11 ຖັງ. ຮະ? ເອົາ ໂຕນີ້ຫ້າ ໂຕນັ້ນຫົກ ກໍ 11 ຖັງ. ເອີ ກໍຊິແມ່ນ 11 11. ແຕ່ວ່າ 11 ຖັງນີ້ກໍຄືເຮົາເວົ້າກັບເຈົ້າຂອງຮ້ານ ເຮົາຊິເວົ້າກັບເຈົ້າຂອງຮ້ານທຸກຄົນ. ສີໂຕໃດທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ແກະ ກໍຄືເຮົາບໍ່ໄດ້ໄຂອອກນີ້ນະ. ຄັນວ່າເຮົາທາພໍເຮົາກໍຈະສົ່ງເພິ່ນຄືນໄດ້ ເຮົາກໍຈະເອົາເງິນມາຄືນ. ຫຼືວ່າເພາະສະນັ້ນເຮົາກໍໄປປ່ຽນສີໂຕທາໃໝ່ນີ້ກໍໄດ້. ໄປ ບັດນີ້ມີແຕ່ວ່າໄປບ້ານເໜືອທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງສາລາຂອງເຂົາເຈົ້າກ່ອນ. ໂອ້ ໄມ້ເຂົາເຈົ້າງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ໄມ້ບໍ່ໄດ້ອຶດບໍ່ໄດ້ຢາກນະທ່ານນີ້. ປາດໂທ້ ທາງຊາວບ້ານເຂົາຊິເຮັດສາລາ ສາລາບັກໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ອັນໃດທອມ ອໍ ສະບາຍດີເດີ. ໂອ້ ເມົາແລ້ວບໍ່ນີ້ຫະ? ອັນນັ້ນຕັ້ງຢູ່ໃສເດ້? ໂດຍ ສະບາຍດີ ອ້າວ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ງາມເນາະ. ໂອ້ ຢາກໄດ້ ຕອນງາມ ປາດໂທ້ ບັກໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ອີຫຍັງອັນນັ້ນ ມີຮອດພໍ 4 ປີພຸ້ນບໍ່ນະຫະ? ພໍ 4 ປີ ໂຫ 5 ປີກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່? 5 ປີກໍມີຢູ່. ພວກນີ້ແຫຼະ ພວກນີ້ແຫຼະ 6 ປີ. ພວກຢູ່ໃນຮົ່ມກໍບໍ່ຖ່າຍກໍໄດ້. ໂອ້ ງາມເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ສ້າງຫະ? ແມ່ນບໍ່? ສ້າງຂອງພວກນ້ານີ້. ບໍ່ແມ່ນເດີ. ນີ້ ສ້າງໃຫຍ່ ສ້າງໃຫຍ່ແຫຼະ ຖືກລັບແມ່ນອັນນັ້ນ. ໄວເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ໄວເຕີບຢູ່ເດີ. ບ້ານໃນນີ້ມັນຫຼາຍກວ່າອັນປະຊາກອນ ຫຼືວ່າຄົນ ທຸກຄົນ ມັນຊິຫຼາຍກວ່າບ້ານບ່າວສັນຍານະ. ບ້ານບ່າວສັນຍານີ້ຈະໜ້ອຍ ແຕ່ວ່າບ້ານນີ້ຈະຫຼາຍທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າເຮັດກໍຈະໄວ. ອັນນີ້ປະກອບມື້ນີ້ເລີຍບໍ່ນີ້ຫະ? ປາດໂທ້ ໄມ້ບ້ານພວກເຈົ້ານີ້ມີແຕ່ໂຕງາມໆເນາະ. ຄັນຊິໄດ້ຍໍມື້ນີ້ເລີຍ ໄດ້ກໍຍໍເລີຍໄດ້. ໂອ້ ໃສຊິຍໍບ່ອນໃດນີ້ຫະ? ບ່ອນນີ້ເລີຍບໍ່? ປາດໂທ້ ເຮັດແບບກະທັນຫັນ. ເອົາ ເຮັດ ເຄີຍຫວັງສູງເຮັດ. ຈັກແມັດ ຂຸດຈັກແມັດບໍ່ ເຈົ້າຊິເຮັດນີ້? ອັນນີ້ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າໂຕມັນຫຼັກໆມັນນີ້ ເອົາ 6 ແມັດ ຄູນ 5 ແມັດ 60. ແລ້ວກໍຕໍ່ໄປຍັງຊິເກາະອີກນະ ໃຫ້ມັນໃຫຍ່ກວ່າໂຕນີ້ອີກ. ແມ່ນໆໆ ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ມາມອບເງິນໃຫ້ພວກເຈົ້າ. ຈ້າໆໆ ກໍຄືທາງເຮົາຊິມາມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນຊື້ສັງກະສີທຸກຄົນເອີຍ. ເພາະວ່າທາງອັນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັບເພິ່ນດອກທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າໄດ້ຍິນທາງອັນສິລະວັດບ້ານເຮົາວ່າ ທາງບ້ານເໜືອນີ້ຢາກເຮັດອັນສາລາວ່າ ເພິ່ນກະຂາດງົບແດ່ເລັກນ້ອຍ ວ່າຢາກມຸງນັ້ນມຸງນີ້ບໍ່ມີທຸກຄົນ. ບ່າວສັນຍາກໍເລີຍວ່າຍື່ນມືຊ່ວຍເຫຼືອກັບເອື້ອຍເພິ່ນທຸກຄົນເອີຍ. ຄືມາເຖົ້າໄວແທ້ໂຕຫະ ຮະ? ຄົນເຄີຍໄປນຳກັນໄດ້ທຸກຄົນເດ້ ແຕ່ວ່າເຮົາອອກຈາກບ້ານນີ້ກະຈັກປີແລ້ວ ເຮົາຢູ່ພຸ້ນປະມານວ່າ ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວປະມານ 8 ປີ 9 ປີ 8 ປີ 9 ປີເນາະ ຈົນລືມເນາະ ຊ່ວງໄປຫາອັນ ໂອ້ຍ ຈະເຂົ້າ 10 ພຸ້ນແລ້ວ ຊ່ວງໄປຫາເຄືອນຳກັນຫັ້ນນະ ບໍ່ຄິດວ່າຊິເປັນແບບນີ້ເນາະ. 9 ປີຫັ້ນມັນບໍ່ເຖົ້າປານນີ້ ອັນນີ້ມັນຮອດ 20 ພຸ້ນ. ມີແຕ່ ອັນນີ້ກໍໝູ່ລຸ້ນດຽວພຸ້ນທຸກຄົນ ໝູ່ລຸ້ນດຽວ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍເຄີຍໄປນຳກັນ ມາຊ່ວງນີ້ນີ້ ໂອ້ ຢາກຕື່ນກັນເລີຍນະ. ອັນນີ້ເພິ່ນຢູ່ບ້ານເໜືອທຸກຄົນ ກໍຄືບ້ານນາສະເຫາະ ແຕ່ເຂົາຕັ້ງຊື່ບ້ານດຽວກັນວ່າສະໜາມໄຊໝົດທຸກຄົນ ຊຸມມື້ນີ້. ໃນຈະເປັນຕັ້ງລົດໄຖອັນ ອັນນີ້ໄມ້ຈິກແລ້ວເນາະນີ້ເນາະ ເອີ ໂຕໂຍມາລະ ໄມ້ຈິກກັບໄມ້ຮັງ ເອີ ໂຕໂຍ ມັນບໍ່ຕ່ຳບໍ່ ນີ້ຄືວ່າ ມັນສັ້ນເລີຍ ຮະ ເອີ ໃຫ້ໄປອີກໜ້ອຍ ໂອ້ ເຮັດຕ່ຳໆ ບໍ່ຊ່າງ ຄືຕ່ຳແທ້ນີ້ຫະ ທາງລຸ່ມນີ້ຊິລອດຕາລາງໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້ເນາະ 90 ບັດນີ້ຕີນຕັ້ງ 50 ໂອ້ ມັນກະແມັດປາຍ ແມັດ 40 ແມັດ 40 ຜູ້ໃດແມັດ 70 ແລ້ວບໍ່ຕ້ອງເຂົ້າເນາະ. ລອດເລີຍ ມາໃຫ້ລອດ ເອົາ ທຸກຄົນ ບັດນີ້ເຮົາມາຮອດບ້ານເໜືອເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກໍຄືສາລາຂອງເຂົາເຈົ້ານີ້ ເຂົາເຈົ້າວ່າຊິປຸກໃນໄວໆນີ້ເດ້ທຸກຄົນ. ກໍຄືເຮົາໄດ້ມາໃນມື້ນີ້ ກໍເຮົາກໍຊິມາມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ວ່າເງິນບ່າວສັນຍາບໍ່ໄດ້ມອບໃນມື້ນີ້ນະ ກໍສ່ຳວ່າມອບຄືເກົ່າ ໃຫ້ເພິ່ນອັນໄປຈຸດສຸມສັງກະສີທຳມະດາ ແລະ ຫຼັງຈາກນັ້ນແຫຼະເພິ່ນອັນເອົາຄິວອາໂຄດເຂົາເຈົ້າມາໃຫ້ເດີ ແລ້ວຂ້ອຍຊິໂອນເງິນໃຫ້ຕາມນັ້ນທຸກຄົນ. ກໍຄືເງິນເອື້ອຍນີ້ມາມອບ ອັນໃຫ້ເພິ່ນໃນບ້ານເໜືອ ຫຼືວ່າບ້ານນາສະເຫາະ ທຸກຄົນເຮັດສາລານີ້ ເອື້ອຍເພິ່ນ 2 ລ້ານກີບທຸກຄົນ ແລ້ວກໍບ່າວສັນຍາ ເງິນບ່າວສັນຍາເອງທຸກຄົນ 2 ລ້ານກີບ ລວມທັງໝົດພໍດີເປັນ 4 ລ້ານ. ກໍຄືເຮົາຢາກເຂົ້າສົມທົບນຳຊາວບ້ານ ພໍອັນມີສ່ວນຮ່ວມເລັກນ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂອບມົກຂອບໃຈທັງເອື້ອຍເພິ່ນ ເອົາ ເອົາ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈ ຫຼາຍໆ ນຳ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທັງປະກອບສ່ວນໃຫ້ ປະກອບສ່ວນ ໂດຍ ເອີ ອຸ້ມຊູຍູ້ໜູນໃຫ້ ປະກອບບຸນຄຸນນຳ ເອີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ແມ່ນ ເອື້ອຍເພິ່ນຢູ່ມີກາ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ເອີ ທີ່ວ່າ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄືກັນກັບ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂດຍ ເອົ້າ ທຸກຄົນ ທາງເພິ່ນກໍເວົ້າບໍ່ເກັ່ງປານໃດ ເອົ້າ ທຸກຄົນ ເຮົາກໍຊິໄດ້ມາອັບເດດອີກເທື່ອໜຶ່ງນະ ກໍຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ມອບເງິນມາທາງບ່າວສັນຍານີ້ 2 ລ້ານກີບທຸກຄົນ ແລ້ວກໍບ່າວສັນຍານີ້ກໍ 2 ລ້ານກີບນະ ເພື່ອສົມທົບເຮັດສາລາບ້ານນາສະເຫາະ ຫຼືວ່າບ້ານເໜືອນີ້ນະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບມົກຂອບໃຈທາງເອື້ອຍເພິ່ນ ເພາະວ່າໝູ່ບ້ານນີ້ນີ້ ເວລາທີ່ຄົນເສຍຊີວິດທຸກຄົນ ກໍຄືເຂົາເຈົ້າ ບ່ອນຍາຄູຢູ່ນີ້ແທບຈະບໍ່ໄດ້ມີເລີຍນະ ແລະ ທາງໝູ່ບ້ານກໍວ່າຢາກເຮັດສາລາ ແຕ່ວ່າເງິນຄຳກໍຊິບໍ່ມີຫຼາຍພໍປານໃດ ແຕ່ບ່າວສັນຍາກໍຍື່ນມືໄປຊ່ວຍທຸກຄົນ ຍື່ນມືໄປຊ່ວຍ ອັນ ຊື້ແຕ່ສັງກະສີກັບເອື້ອຍເພິ່ນນະ ຊື້ແຕ່ສັງກະສີໃຫ້ເພິ່ນ ແຕ່ວ່າມາຮອດມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຕາມທີ່ເວົ້າກັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຈະເປັນຕີນຕັ້ງທີ່ເຂົາເຈົ້າຈະໄດ້ປຸກທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າວ່າຊິປຸກໃນບໍລິເວນນີ້ນະ ເພາະວ່າທາງນັ້ນນີ້ຢ່າປຸກໃກ້ຫົນທາງ ທີແລກວ່າຊິປຸກໃກ້ຫົນທາງ ແຕ່ວ່າພື້ນທີ່ມັນຄັບແຄບທຸກຄົນ ພື້ນທີ່ຄັບແຄບ ທາງຊາວບ້ານກໍເລີຍວ່າຊິປຸກບ່ອນນີ້ນະ. ລວມທັງໝົດເດ ເຂົາເຈົ້າຊິປຸກນີ້ 12 ເສົາທຸກຄົນ ແລະ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະເກາະອອກໝົດ ແຕ່ບ່າວສັນຍາກໍໄດ້ຊ່ວຍເພິ່ນກັບເອື້ອຍຫັ້ນ 4 ລ້ານກີບ ທີ່ເຫຼືອຊາວບ້ານຊິເກັບເງິນຊາວບ້ານເອງທຸກຄົນ. ຖືວ່າສຳເລັດເສັດສິ້ນທຸກຄົນເອີຍ ເຮົາມາມອບເງິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະ. ອັນນີ້ກໍບ່າວສັນຍາກໍດີອົກດີໃຈທຸກຄົນ ທີ່ເຮົາໄດ້ຊ່ວຍເພິ່ນ ເຖິງວ່າຈະໜ້ອຍ ແຕ່ເຮົາກໍໄດ້ຊ່ວຍໃນສາລາ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າເວົ້າວ່າ ເຮັດສາລານີ້ດີທຸກຄົນ ພໍໄດ້ໃຫ້ຊາວບ້ານ ຫຼືວ່າຜູ້ທີ່ທ່ຽວຕາມຖະໜົນຫົນທາງ ທຸກຄົນເຂົາເຈົ້າໄດ້ພັກໄດ້ຜ່ອນຢູ່ໃນຫັ້ນກະດີນະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຈັ່ງໃດກະຂອບມົກຂອບໃຈ FC ທີ່ເບິ່ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວສັນຍາຊິໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.